Kitabu cha Mika, muryango ni wa 6. Bai sirikizani zho Bwana ambazho, ungararani muzivihere mbere za mirima, zho virima navisikire sauti ya kwako, mirima na misinji ya urumwengu uriyo imara. Naisirikize k'esi ya Bwana, kwani Bwana ana k'esi na at'u a Iziraeli, anamala kuhojiana nao. Enye at'u angu, namuhendadze mino? Nidzamutsosha na noni? Nidzigizyani hedu. Mimi namukombola kula utumwani, nikimwamboza ntsi ya Misiri. Nahuma Musa, Haruni na Miriamu mamulongoze. Enye at'u angu, hedu kumbukirani zho Balaki muthawali wa Moabu arizhopanga, na zho Balaamu mwana wa Boeri arizhojibu. Kumbukirani go garigokala kumbola Shitimu hatha Giligali, ili mupate kumanya mahendo ga hachi ga Bwana. Ndakwenda na noni mbere za Bwana, na kumuzamira na noni Mulungu ariye dzulu? Vidze nindamudzirira na sadaka za kuocha, ndamudzira na vidzao zha mwaka mumwenga? Vidze Bwana andafwahizwa ni thurume 1,000, andafwahizwa ni miho maalifu na maalifu ya mafuha? Vidze nimwambozere mwanangu wa kwanza kwa ut'u wa makosa gangu? Nimwambozere uzhalo wa mwiri wangu kwa ut'u wa dhambi za moyo wangu? H'e mudamu, Bwana wakwambira kare zho amalazho. Ut'u udzo umalao Bwana ni kuhenda hachi, kunyesa mbazi na kunenda na Mulunguo kwa kudzitsereza. Bwana ananena na ninwi at'u a Jerusalemu, kukugoha uwe ndo ulachu ubomu. Usikireni wo mudhath'a na iye ariye anaulagiza. H'e ni nyumba ya uthiriri, samba mchere na uthajiri uropatikana kwa uthiriri na vipimo zha ulongo. Vidze ndakala nahenda hachi nikiricha at'u mahumire mizani za ulongo na mukoba wa mawe ga ulongo? Mathajiri enu ni at'u a kibavu zhomu. At'u a mudzi wenu nu alongo na ndhimi zao zithele ulongo. Kwa vizho bai, ndamupiga pigo ra kulumiza zhomu sana, na mundakala gandzo kwa ut'u wa dhambi zenu. Mundarya ela k'amundakuwa bule, ndzala indaenderera kumuluma, mundajeza kutsanya, ela k'amundathizha kit'u, na hatha cho mundichodima kuthizha ndahenda mukihokwe kwa mushu. Mundalaya ela k'amundavuna, mundakamula zeituni ela mafuha k'amundadzihaka. Mundakamula divai mbisha ela k'amundainwa bule. Ninwi mwathuwa malagizo ga muthawali Omuri, na mahendo gosi ga nyumba ya muthawali Ahabu. Kidza munanenda kahi za maadho gao, kwa ut'u uwo ndakuhenda ukale gandzo. At'u a kwako mandasholerwa, nanwi mundaitsukula aibu ya at'u angu.